Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom. Jemaat yang terkasih. Kelihatan kayak luar biasa gitu. Oke, teman-teman, seng sangka akhirnya katong ketemu lagi, teman-teman. Ada dengan penonton yang sama. Ini merupakan penonton-penonton setia TVRI. Tepuk tangan untuk kalian. Beta lihat-lihat dari hari Senin, hari Kamis, sampai hari Jumat, masih baju yang sama. Memang tinggal di sini ya? Oh, pantas tadi beta lihat di ruang belakang itu kamarnya. Atau satpam di sini? Iya. Se mungkin satpam lah, security. Teman-teman, hari ini hari Jumat yang indah ini, beta pengen bahas tentang cinta Maluku. Tema lumayan keren ya. Cinta Maluku, cinta Kota Ambon, dan cinta kamu. Ih, baper lah. Cie, sudah bacinta lai. Ih. Sudah, sabar-sabar saja. Nah, I love you. Ih, pulang baper ulang lai ya. Kenapa beta pengen bahas tentang cinta Maluku, teman-teman? Karena banyak hal di Maluku tuh yang bisa katong cintai. Dari alamnya, dari orang-orangnya, dari apa? Apa lagi? Apa yang bagus di Maluku? Apa? Ya apa? Banyak, teman-teman. Kamu tuh musti menyadari bahwa katong Maluku nih indah gitu. Tapi, teman-teman, sebagai orang Maluku yang tinggal di Kota Ambon, teman-teman, beta merasa bahwa beta terbeban dengan stigma bahwa orang-orang Ambon itu suara-suaranya bagus. Masalahnya, teman-teman, seng samua orang Ambon suara bagus, betul? Betul. Ya, kelihatan. Termasuk beta. Beta tuh selalu, teman-teman di luar tuh kayak macam, "Is, orang Ambon nih pasti suara bagus sih." Beta terbeban karena beta suara seng bagus, teman-teman. Kalau beta suara bagus, beta jadi penyanyi, bukan komedian. Dan, aduh, bagaimana ya? Bahkan nih, beta terakhir kali manyanyi, beta ingat terakhir kali beta manyanyi itu kelas 3 SD. Itu lomba antar kelas. Ya, memang waktu kelas 3 SD itu waktu lomba menyanyi antar kelas, beta juara 3. Dari tiga peserta. Berarti ini menunjukkan bahwa memang, ya, beta suara tuh seng bagus-bagus amat begitu. Jadi makanya beta tuh agak kayak lumayan stres dengan teman-teman yang dari luar Kota Ambon terus datang, kenalan dengan beta. Baku dapat beta jalan, "Ih, Jhon, orang Ambon ya? Manyanyi dulu." Itu kan dia, ih, maksudnya seng samua orang Ambon suara bagus gitu, tapi memang karna katong punya Ambon dikenal sebagai Ambon City of Music, ya. Beta rasa katong punya bakat-bakat penyanyi itu banyak, betul? Betul. Cuman masalahnya, teman-teman, setelah beta cek-cek dan beta selidiki, katong orang Ambon itu apresiasi terhadap musik itu masih rendah. Betul, ya? Hal ini terbukti kayak macam contoh. Katong tuh kalau setiap kali nonton konser, katong tuh bukan jadi penonton. Katong jadi juri, teman-teman. Betul kan, tau orang Ambon kayak nonton konser kan? Orang kalau menyanyi, contoh Ari Lasso datang kan dari Ambon kan. Dia lagu apa ya? "Semua kata rindumu" lah, iya, langsung, kalau di Jawa tuh "semakin membuatku", semua menyanyi. Kalau di Ambon ada langsung nih, "Semua kata rindumu..." Terus kalau macam ada yang, kalau macam katong nonton konser terus ada satu katong tamang gitu pas manyanyi, "Semua kata rindumu," langsung gini, "Semakin membuat." Terus lagi, kampungan. Malu saja gitu. Maksudnya begitu loh. Bahkan ada parahnya kalau ada penyanyi masuk, penyanyi gini, "Teman-teman, terima kasih semua," langsung pas, "Hi, bikin diri cantik." Terus, teman-teman, terus dia manyanyi, terus katong pasti komen kata, "Pasti pake suara idong nih." "Ya tuh, pasti pake suara poro nih." Katong tuh seng pernah menikmati, teman-teman. Bahkan bukan itu saja, katong punya apresiasi musik rendah bahkan di komentar YouTube. Beta pernah nonton video klipnya JP Band, Move On. Tahu? "Beta su move on." Itu kalau dia patah hati. Tapi kalau dia bawa motor, "Beta su klakson." Nah. Itu kalau dia bawa motor. Kalau dia make up, "Beta su blush on." Beta pernah nonton akang di YouTube, terus beta lia komentarnya. Jadi komentarnya tuh banyak sekali, teman-teman. Tapi teman-teman tahu seng? Ternyata setelah beta cek komentarnya, komentarnya tuh justru banyak dari orang-orang luar. Banyak dari orang-orang luar. Ada yang komentar begini, "Aing suka sekali lagu-lagunya orang Ambon. Lagu-lagu orang Ambon buat hati aing patah merana," gitu. Langsung dia taruh hashtag salam dari orang Bandung. Ada yang komen lai, "Ambo nak suka banget cowok-cowok Ambon, cowok-cowok Ambon itu tipe ambo banget," gitu. Hashtag salam dari Padang, orang Padang. Ada yang komen, dia pake huruf kapital basar-basar, "Gue suka banget dengan lagu-lagunya orang Ambon. Lagu-lagu orang Ambon itu gue banget." Hashtag salam dari Namlea. Ada, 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 ada. Cek sa ada komentar itu tuh. Itu komentar itu orang pas batanya, "Ose kan orang Namlea, kenapa se pake gue, gue?" Setelah beta cek-cek, ternyata itu beta tamang. Muka sagu. Oh, itu materi hari Kamis lalu ya? Kok tahu? Penontonnya sama ya? Pulang ganti-ganti baju lai. Karena kecintaan beta terhadap Maluku, beta juga cinta deng beta pung daerah. Beta ni berasal dari Saumlaki. Di sini ada teman-teman dari Saumlaki? Ada. Oh, satu orang. Kira su pulang kampong. Belum, masih ada gitu. Beta bangga menjadi orang Saumlaki, teman-teman. Katong musti bangga ya, brother. Karena Saumlaki merupakan satu-satunya kabupaten yang punya matahari tiga. Karena panas. Serius, katong matahari tiga. Katong matahari tiga tuh kayak satu itu untuk jemur pakiang, satu untuk jemur ikang garam, satu untuk panas-panasan lah. Makanya kalau kamu pi di beta pung kampong, kamu pulang pas kamu itam. Tidak dijamin. Bahkan katong kalau pi Saumlaki, katong pake apa sudah? Yang ini? Sunscreen. Sunscreen yang mengeluh, "Panas juga nih." Bahkan beta tuh, beta jujur ya, di katong pung kampung to. Dulu waktu beta kacil to, serius, memang Maluku tuh ikang banyak. Tapi beta kampung tuh ikang banyak skali juga, teman-teman. Serius, beta pung kampung to, di pinggir pante saja nih e. Ikang tuh paling banyak. Saking ikang banyak di beta pung pante tuh to, di beta kampung nih, ikang saking banyak to, kalo kamong mo mangael nih, kamong lempar pancingan to, ikang yang nae langsung tanya kata, "Kaka mau kua ka goreng?" Gitu aja gitu. Cuman, apa, pokoknya memang betul, beta punya kampung itu saking panasnya itu to, bahkan kalo hujan, dia mo turun di beta punya kota Saumlaki itu to, dia musti biking proposal. Dia biking proposal, dia kasi masuk, dapa tolak. Tetap panas gitu. Jadi akhirnya dia mengeluh, "Ih, Pak, kenapa panas yang dapa?" "Kamu kayak asal saya tahu dia itu orang dalam ada." Makanya panas menguasai kami kota Saumlaki. Karena proposalnya bagus dan punya orang dalam. Apa tuh yang tadi beta mau bahas lai ya? Cinta Maluku ya, cinta Maluku. Dan tahu seng teman-teman, ada satu hal yang identik dari beta punya teman-teman di kampung ini. Beta pung tamang-tamang dari kampung ini to, bukan mau parlente dan bukan mau sombong, setiap kali Natal dan Tahun Baru, yang menguasai pelabuhan besar ya. Katong ni sudah, bro. Bicara soal kapal, teman-teman. Beta tuh punya pengalaman buruk ketika naik kapal. Tahu seng, jadi dolo tuh, kalau kamu tuh sekarang naik kapal Pelni, dolo katong tuh naik kapal perintis. Jadi kapal perintis tuh dia kayak kapal barang begitu. Jadi dia punya tiang turun terus buka tarpal. Jadi katong tuh cari tampa tuh kayak bagini. Akang bagini sudah, terus katong cari tampa di situ, di situ, di situ. Jadi buka tikar bagitu. Dibatasi oleh katong pung tas sandiri. Jadi kalau katong tidur, katong punya orang sabelah di samping katong, cuma dibatasi tas saja bagitu. Nah, seng enaknya itu adalah kalau katong tidur pas di tengah-tengah kapal. Jadi kalau katong mau pigi di toilet itu to, pas setengah mati. Karena katong musti gini, "Kaka, permisi." Balong ombak, jadi musti katong tuh kayak belajar untuk melangkah dan belajar untuk menjaga keseimbangan, kayak, "Kaka, permisi." Iya, iya. Bayangkan perjalanan dulu tuh 1 minggu. Jadi saya bisa bayangkan 1 minggu perjalanan, ko cuma bersebelahan dengan orang dibatasi tas, akrab. Akrab. Beta bisa tahu dia permasalahan keluarga. Sharing-sharing kan. Dari hal-hal kayak gitu sa. Bahkan kayak macam katong awalnya nae kapal seng baku kanal ni, seng baku kanal sama skali. 1 hari bacarita, 2 hari sharing makanan. "Kaka, mari ambe makanan ni, Kaka. Mari ambe makanan ni." 3 hari ada yang pung ana manangis di ujung sana tu. "Su, su, su, mari, mari, kasi kacil sini." Su akrab, su akrab, su anggap keluarga sandiri gitu. Katong KTP deng, su maso KK lah. Dan pengalaman yang saya paling menyenangkan ni adalah, kamong balong rasa to, nae kapal dengan kambing dan ayam. Serius. Pasti ya, yang umur-umur beta ka atas tu katong su pernah rasa lah. Karna dolo katong nae kapal perintis itu tu, itu ayam deng, apa sudah, ayam deng kambing iko. Beta pung pengalaman ni, makanya beta paling trauma deng ayam deng kambing ini. Jadi hari itu katong punya tampa tidur dekat sini lah. Lalu beta tidur bagini, trus ayam deng kambing di situ. Jadi pas beta tidur itu, kan ombak tu, masih kacil, jadi beta pusing. Jadi beta pusing-pusing ini, langsung beta lari ka anjungan, langsung akhirnya beta muntah. Pas beta muntah bagini to, beta pas nganga ka samping gini, kambing liat beta bagini. Beta nganga kambing bagini. Trus seakan-akan beta bisa mangarti apa yang dia pikirkan. Beta bisa tau dari dia pung tatapan seakan-akan dia mo bilang kata, "Dasar manusia lemah." Trus beta kaya nganga dia, kaya beta rasa, "Ah, beta harga diri sebagai manusia hancur." Karna masalahnya kambing itu seng pernah muntah. Akhirnya beta dendam, turun dia jadi sate, teman-teman. Kebetulan itu beta pung kambing. Deng tau seng, ada hal yang menarik. Kalo teman-teman di sini pernah naik kapal, kapal feri? Pernah? Pernah kapal feri, kapal apa pun. Tau seng, yang unik dari kapal-kapal di Indonesia, mau apa pun kapal-kapal di Indonesia, setiap kali katong naik kapal, katong akan selalu menemukan mama-mama yang jual Aqua. Ya kan? Yang Aqua biasa, Aqua dingin. Krepek pisang, krepek keladi. Katong akan selalu temukan dong kan? Beta tuh sebenarnya secara pribadi beta seng masalah deng mama-mama ini. Yang jadi masalah adalah kalo dong jual dong paksa. Tahu kan kalo katong ada naik kapal, ada basoso, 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 tiba-tiba muncul, "Eh, nyong, sepertinya nyong haus." "Ini ada Aqua biasa 5.000 sa." "Seng, Tante, beta seng haus." Bajalang lai. Bajalang, bajalang, tiba-tiba muncul lai, "Nyong, tadi Aqua biasa, ini Aqua dingin lebih enak." "Seng, Tante, beta seng haus." Bajalang, muncul lai, "Nyong." "Tante, beta su bilang beta seng haus." "Seng, Tante cuma tawar keripik pisang." Untungnya, teman-teman, mama-mama ini cuman ada di kapal-kapal di Indonesia. Sekarang beta minta teman-teman bayangkan, kalau seandainya mama-mama ini ada di film Titanic. Tau film Titanic kan? Kapal Titanic jalan nih, tabrak gunung es, gebrak. Dalam posisi auto tenggelam. Jack cari Rose. "Rose, Rose." "Nyong, sepertinya haus." "Ini Aqua biasa 5.000 saja." "Seng, Tante, beta seng haus." Bajalang lai, "Rose, di mana kamu, Rose?" "Nyong. Tadi Aqua biasa, Aqua dingin lebih enak." Sekian dari beta, Jhon Laratmasse. Terima kasih.